Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Массо а нохчий къоме, арахь болчаьрга, нохчий чохь болчаьрга беш кхайкхам бу вай, иншааллах. Вай данный момент Украинехь ду, вай Украине дахкара Ӏалашо юй-теха бохуш сагатдеш дуккха нах бу. Вай кхуза цӀий Ӏанда самукъадаьлли, тӀом безаш, я, ду хьуна, цхьа дахьан доцуш арадевлла дац, вай ворхӀе дайша хьабеана болуш болу къийсам кхидӀа дӀабахьа, вайн аьтту беллачуьра, уггар хьалха Аллах Делан дуьхьа, шолгӀа вай къоман дуьхьа. Вай къоман дуьхьа бохург хӀун ду хьуна аьлча, дӀаваханчу меттехь, ду хьуна, со нохчо ву аьлла, хьала а даьккхина, дӀагайта хьайн нохчийн паспорт долуш Ичкери пачхьалкх вайна еза дела, иншааллах, вай Жовхар санна, вай хилла волу паччахь, Дала декъал войла, веза дела. Цо ма-аллара, дона, хьадохуш дора и гӀазкхи, тӀаьххьара, дона, цо ма-аллара, шен баттера, шен юьхь тӀера мас дӀаяьккхи цо, хӀара дин дуьненна тӀехь мел долуш долу къаьмнаш цхьаьна а девлла, бусалбанаш, керстанаш, кхиберш, боцурш, Ӏаьржанаш, кӀайнаш, цхьа барт хилла и боьха хӀумаш совцаяллалца вай а дуьнен чохь дахар хилла дӀавур дац аьлла, сацам хилла, хӀара дин дуьне и гӀазкхи лакха кечделла ду, Дала мукъалахь, вай а цаьрца цхьаьна, вай маршо яккха. Ницкъ а, кхин бахьана долуш кхин интересаш яц вай, вай маршо яккха, вай толам баккха, вай, ду хьуна, хӀара байракх, ду хьуна, Жовхарс хьалаайина хӀара байракх кхидӀа, иншааллах, хьалаайа, вай кхузахь Украинехь болуш болу украинцаш вайн союзникаш бан а, как нохчий, бусалба нах, кханна хазачух масал гайта а, гӀиллакхца а, доьналлица а, къонахаллица а, кӀеда-мерза кхаьрца хиларца а, мостагӀчуьнца цхьаьна гӀарчӀ аьлла буьрса хиларца а, кханна, Дала мукъалахь, ду хьуна, масал гойтуш, тӀейогӀуш йолчу хан чохь вайна террорист аьлла тиллина йолу цӀе бакъ йоцийла дин дуьненна дӀа а хоуьйтуш, вайна даха лаийла, вайна, ду хьуна, кхидолу къаьмнаш вайна хийра ца хетий хаийта а, тахана цхьана дикане сатуьйсуш, Ометтехь хьадаьккхина ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха нохчи чохь болчу бахархошка ала луур дара, къаьсттина наношка, и шайн кӀентий, маша Аллах, хаза кӀентий, доьналла долуш, хаза беснеш долу и кӀентий оцу Путинан дуьхьа кхуза ма эгӀийтахьара аш. Окху меттехь оха, Дала мукъалахь, Делан пурбанца, окху дин дуьненна тӀехь долу эскарца цхьаьна, оцу гӀазкхица цхьаьна, оцу гӀазкхишца цхьаьна, боьха гӀазкхишца цхьаьна, оцу русизмца цхьаьна оха кхузахь йист йоккхур ю. Тхуна накъосталла хила лууш волчун тхуна тӀе ван некъ карабийр бу. Оцу Путинан дуьхьа, церан боьхалла яржа, вай нохчий кӀентий ма хӀаллакбахьара аш, шайн Аллах Делан дуьхьа бита шайн кӀентий шайн цӀахь, вай кӀентий, вай вежарий. Шу наной, тхан наной, вай наной, шу йижарий, тхан йижарий, вай йижарий, вай цхьаъ ду, нохчи чохь дерш, арахь дерш, нохчи, маьлхи, аьккхи, шадерш цхьаъ ду вай, чеченаш ду-кх вай, нохчи ду-кх вай. ТӀаккха вайна, дона, ца еза тӀаккха, вай пачхьалкх ца еза вайна, вай байракх ца еза вайна, дӀадаханчохь, дона, цхьа а визовой система йоцуш, любой метте чу даха маршо ца еза вайна, нохчи ву со ала, дӀаала, паспорт ца деза вайна? Оцу хӀумане сатуьйсуш вай ворхӀе дайша, вай ворхӀе дай аьлча, Шайх Мансур, БойсгӀар, кхиберш, кхиберш дуккха бу уьш къонахий, уьш бу вай буьйцуш болу вай дай, вай цхьа а дӀакъастош вац, хьакъастош вац, вай цхьанне а, ду хьуна, хьо ледар ву бохуш вац, хьо чӀогӀа ву бохуш дац. Барт хили, гӀарчӀ али дӀа а хӀитти, хӀара буй санна дӀа а хӀитти, пачхьалкх кхолли вай, тахана и Россия хӀинца санна чӀогӀа гӀелъелла шуна. Валлахи, тахана цуьнан хьал чӀогӀа эшделла шуна. Таханлерчу дийнахь вай чӀогӀа баьлларг аьтту бу шуна, вай уже тӀеман говзалла а ю вайн, вай окху сан поколениехь, как минимум, шиъ тӀом гина, вайна, ду хьуна, юкъахь хаза Ӏилма долуш, бусалба динца а, дуьненан Ӏилма долуш, шортта хьалакхиъна кегий нах бу. ТӀаккха юха а, тӀаккха баккхий нах бу вайн юкъахь, дика а, вон а девзаш, хало а Ӏуьйшина. Хаза гӀарчӀ дӀа а хӀитти, хаза барт хили, хаза пачхьалкх кхолли вай, ма хили вай Ӏовдал, хӀинца мукъане а кхетий вай. Ца еза вайна вайн пачхьалкх, ца еза вайна? ХӀа? Вай окху дин дуьненна тӀехь уже статус ма ю вай, вай къам хилар билгало ма яй и, любой меттехь тӀом болчохь нохчи командир воцу меттиг яц. Это уже означает, что вай пачхьалкх хилар билгало ю иза. Вай цхьаьллиг цхьа хӀумаш лечкъош дац, я цхьа а нах хьийзош дац. Вай маршо ларъеш, окху Украинан маршо, цаьрца цхьана вай маршо вайна яккха вай арадевлла ду тахана, вайна, ду хьуна, союзникаш беза. Вай тахана дин дуьнен тӀехь террористаш ду аьлла дӀакхайкхина хилла долу, тахана гучудаьлла, Путинца биттина болу аьшпаш гучубевлла, и бакъ ца хилар. ТӀаккха тахана вай и аьтту беллачуьра вай дайша сатийсина болуш болу и, ду хьуна, и толам, и маршо яккхий вай, къахьеги вай, цхьаъ хили вай. ДӀахӀитти вай хӀинца мукъане а, ма эгӀийта кхуза шайн кӀентий, хьа ма эгӀийта. Кхуза вала са ца волуш кхуза хьавеанарг вуй? Герз тоххалц ца Ӏаш, меллаша тӀе метта кӀай байракх хьаэций, хьа тӀе вола, хьа тӀе а волий, со хьа тӀе веана, эцца Европе хьайн дехьа ваьлла Ӏийр ву хьо. Ма хила, Путинан дуьхьа вала ма ле, сан ваша. Ма ле, валлахӀи, ду хьуна, хӀара дуьне, ду хьуна, хӀара жизнь цхьаъ бен яц хьуна. Хьайн къоман дуьхьа, АллахӀ Делан дуьхьа, дин дуьхьа хьо леш хиллача, декъала хир вара хьо. Тахана «за Сталина» бохуш чу а уьдуш вай кӀентий хьалха белла, цул хьалха белогвардейцаш хилла, тахана Путинан агӀо хили, ду хьуна, малх хили вай, вай пачхьалкх яй вай, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ТӀаьхьа сайн къамел дӀадерзош ала луур дара суна. Окху аренца арабевлла болуш болу нохчаш, АллахӀ Дела реза хуьлда шуна, вай нохчий гӀиллакх, доьналла, къонахалла, собар, дин аша лардарна. Нохчи чохь бисина болуш болу нохчаш, кхин шозза баркалла ала луур ду суна, тхо цӀера довлийра аьлла ца Ӏаш, и вай мохк доладеш, вай гӀиллакх лардеш, вай мотт ларбеш, яхь-юьхь ларъеш, шу Ӏарна, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Цхьана де хир ду, Дала мукъалахь, вай гӀарчӀ вовшах а кхетта, шадерш вовшех къинтӀера а девлла, вай цхьа пачхьалкх кхоьллина, дин дуьнен тӀехь со нохчо ву аьлла дӀагайта, вай байракх а йолуш, шортта союзникаш а болуш, вай паспорт а долуш, иншааллахӀ, цхьа де догӀур ду шуна. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла, доӀанаш деш хилалаш вайна. АллахӀу акбар!